Lĕ, ăt tui anŭn mơ̆n. Abih bang ƀing ta lĕ anŭn mơ̆n. Wơ̆t djai kâo, nô kâo tơ tui ih. Kâo ƀing ngă. Yêsu thâo tơ. Ƀing Mi thâo ƀing ta. Đôč ta ƀing Mi ơi gai ta lăng lĕ dong anai kơ čun ƀing ta ñu mơ̆n. Ĕp lĕ hră dong, tŏk dong. Čang ƀing ta thâo đai hai hông kơ ƀing ta. Tơlăng kơ lăng mơ̆n ƀing ta čang ta thâo lu rơdai. Lă hră. Ta ĕp hrŏm bit hmâo hăng rup lĕ. Lăng hrŏm bit hăng kâo. Ta ĕp hrŏm bit. Pŏk hră Êphêsô. Ta lăng hră Êphêsô. Črăn 6. Hră Êphêsô črăn 6. Mơ̆ng jơlan 11. Tơl jơlan 20. Tơlăng kơ đŏk ƀing ta ta hmư̆ tơ anai akŏ ñu. Mă abih ƀing gơnam pơblah Ơi Adai brơi, mă tŏk gơnam pơblah Ơi Adai brơi. Phao ta ƀu hmâo phao ta hăng đơ lơi hăng phao. Ƀing čih tơ̆ng ta, phao ta hăng boh hiăp, mơ̆ng hră anai ñu pơtă brơi ƀing ta, ƀing ta hmư̆ kơ đŏk brơi ƀing ta hmư̆, lă hră Êphêsô anai. Akŏ ñu dram kơnăm, pơblah kơ phung kơ ƀing đaŏ. Tơlăng ta mĭn lĕ, akŏ ñu, kơ đŏk jơlan 10. Jơlan 10. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih. Jơlan 10, ăl 10, pô, yơh ƀing nao lăng gih. Ñu kơnăm. Ta gih đah lă. Pơmñai ƀing gih. Lăng lĕ mơñai. Akŏ ñu dram kơnăm pơblah kơ phung ƀing đaŏ. Mơ̆ng 11, ôh, mơ̆ng 10, jơlan 10, tơl 20, tơlăng bit kơ đŏk ƀing ta. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih, jing kơtang amăng tơlơi pơgop hơbĭt hăng Khua Yang, laih anŭn anăm tơlơi kơtang mơyang. Tơlơi kơtang kơnang kơ tơlơi mơyang yơh. Ta kơtang đĭ, tơnŭn ta mĭn lĕ. Amăng hră ñu lĕ, kơtang đĭ amăng kơ tơlơi pơgop hơbĭt hăng Khua Yang. Kơtang đĭ hăng tơlơi pơgop hăng Khua Yang, tơlơi dưi kơ ƀing ta. Mơyang, mơyang. Hăng Yang tơlơi dưi. Ta ƀu hmâo lĕ kơnang dưi. Tơlơi mơyang, Yang ih khŏm ƀuh ƀing. Ơi Adai jing ƀing ta. Hăng Yang, Mi ñu pơkra kơ ƀing ta. Hăng tơlơi mơyang, ta đaŏ Ơi Adai. Tơnŭn ñu lĕ hăng tơlơi mơyang. Lĕ tơlơi kơtang, mơ̆ng tơlơi mơyang. Hăng tơlơi kơtang, tơlơi mơyang ñu thâo tŭ tŭ. Tơlơi mơyang, tơlơi kơtang, tơlơi kơtang, ñu ƀu ƀuh. Lăm tơnah ană mơnuih. Tơlơi ñu lĕ. Tơlơi kơtang, tơlơi mơyang ñu. Tơlăng lăng 11. Mă yua abih bang gơnam pơblah Ơi Adai brơi. Kiăng kơ ƀing gih dưi pơtăng glaĭ hăng khul tơlơi yang sat pluh plĕč. Tơnŭn ta dưi pơtăng glaĭ yang sat pluh plĕč kơ ƀing ta. Tơlơi yang sat Yuan pluh plĕč kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta huĭ ƀing ta. Ta mă yua gơnam pơblah. Ơi Adai brơi, mơ̆ng Ơi Adai brơi ta pơblah, mơ̆ng boh hiăp, mơ̆ng hră anai. Ƀu huĭ Yuan ôh. Plơi pơta, lŏn pơta, tơnah pơta. Ta hrih jing Ơi Adai jing. Anăm huĭ ñu ta. Tơnah kơ mă yua Yuan pluh plĕč kơ ƀing ta. Anăm ta huĭ. Yua hră Ơi Adai čih. Mi hră hlâo ta ƀu brơi ta pơblah hăng tơlơi soh đaŏ kơ Khua Yang ñu ôh. Blah boh hiăp, hăng tơlơi đaŏ tơlơi dưi, ñu ngă pơtao ƀuh anai. Anai kơ đŏk brơi tơ̆ čang ƀing ta hluh lĕ anai. Lăng 11 anai lăng 12. Yua kơ ƀing ta ƀu blah lĕ hăng kơ ƀing ană mơnuih ôh. Samơ̆ ƀing ta ƀu blah hăng kơ tơlơi hăng khul kơtang mơyang soh sat. Pơ anih hông hăng adai hăng kơ tơlơi dưi. Kơ tơlơi mơyang, laih anŭn kơ tơlơi mơyang kơ rơnŭk kơnăm pơmăt anai. Rơnŭk kơnăm pơmăt, laih kơnăm pơmăt, ƀing soh sat, yang sat, ƀing Jrai, ƀing Yuan. Ñu tui ƀing soh sat anŭn. Ta pơblah kơnăm pơmăt ƀing ñu pơblah. Tơdah pơblah, hăng tơlơi đaŏ, tơlơi mơyang. Laih ngă tơlơi ta pơblah, ta thâo ta pơblah. Ta ƀuh laih ñu ta pơblah laih. Ơ yua ƀing ta pơhiăp, hăng kơ pơblah, nŏng ta pơblah laih hră. Ơi Adai, ơ kơ nao kơ Mi, kơ ƀuh kơ pơblah laih. Mi tu kơ rơ̆ ñu lơčak laih. Ăp laih hră ngă laih hră anai. Mi ƀu brơi ta, ta hăp đu, ta ha đu, ta mơi kơ Mi brơi thâo em lăm đi lơi, lăm ƀai kucing. Blah. Tơl ƀu djai lăng kơ krah, ƀu kơnăl, anai Mi gih ôh. Mi brơi ta hăng tơlơi đaŏ. Ta blah hăng tơlơi đaŏ anai, nah yang sat. Nah Yuan anai, hăng kơ ñăp ƀing ta. Kơdơ̆ng lĕ. Tơnŏ kơ wai ƀing ta, ƀing ta. Čang ƀing ta hluh rơđai. Anai ta lăng ƀô̆ ta. Lăng 13. Tui anŭn yơh, mă yua gơnam pơblah Ơi Adai brơi bĕ, kiăng kơ tơdah hrơi sat truh kơ ƀing gih, dưi pơtăng glaĭ hăng ayăt laih anŭn tơl đĭt tơlơi pơblah laih anŭn, ƀing gih ăt dŏ kơjăp mơ̆n. Tơnăng ƀal đĭt lŏn tơnah. Đĭt tơlơi blah tơnăng. Ăt ta dŏ kơjăp mơ̆n. Tơnăng tơlơi đaŏ ƀing ta, ta blah. Ayăt lĕ ayăt. Ƀing yang sat Yuan anai ayăt hăng ta. Tơnăng ta thâo laih hră anai. Tơnăng laih čun kơ wĭ kơ mông. Tơnăng laih čun ƀing ta lăng lĕ kơ klam. Kơ blah kơ lĕ ƀing ta laih čun anai. Kiăng ƀing ta thâo hluh rơđai. Tui anŭn, ta lăng lăng kơ ƀă tui. Tui anŭn yơh dŏ kơjăp bĕ, mă tơlơi sĭt kar hăng drăng jum dar kơiăng kơ ƀing gih, mă kơ tơlơi kơpă kar hăng buh ao pơsơi. Ta buh ao pơsơi, grơjan ta huĭ dih. Nuk nua dih ta đaŏ Ơi Adai, ta pơtăng dih yang sat. Pơtăng dih hăng Yuan. Ñen kơ ƀing ta huĭ. Mi ngă mơta thâo ta hăng boh ñăp anai. Dơ̆ng lĕ ñu plơi mơta, lơ̆m mơta. Ƀing ta huĭ kơ pô nao pô Mi. Yuan dŏ kŏ ala kơ yua dŏ pô Mi. Ơ, ñu pơnai. Hiư̆m ƀing ta huĭ. Tơnăng kơ bơni Ơi Adai čang ta lăng lĕ anai. Kơ đŏk lĕ dơ̆ng. Buh ao anai pơsơi, lăp lĕ drăng mơtô ta tăk ngă han Mi. Anai kơ ngă han Mi, ƀing ta đaŏ Ơi Adai, ta han Mi. Laih kơ đaŏ Ơi Adai ta han Mi. Ƀu huĭ yang sat ôh, ƀu huĭ Yuan ôh, han Mi. Ta han Mi ta buh ao pơsơi, kơrŏk khŏ, ta han Mi, ta han Mi. Pơtăng dih yang sat, han Krist, han Mi. Tơnăng ƀing ta yua Mi brơi ta thâo ta, hră Ơi Adai. Tơnăng kơ bơni Ơi Adai ƀing ta mơ̆ lĕ dơ̆ng. Kơ lăng lĕ lăng 17, mă tŭ kơ tơlơi pơklaih kar hăng đuăn muk pơsơi laih anŭn yơh, kơ tơlơi Ơi Adai pơñăp kar hăng đao gưm kơ Yang Bơngăt brơi. Hăng Yang Bơngăt Hiam brơi kơ ƀing ta ngă đaŏ hăng tơlơi đaŏ Ơi Adai. Đaŏ Ơi Adai, hiư̆m ta huĭ lĕ? Huĭ Yuan dơ̆ng. Jreh. Lơ̆m anŭn kơ mă buah kơ ƀing ta. Ƀing ta lĕ ta ngă anŭn pơnah anŭn kơ, lĕ mă ñu taih. Ƀing taih, ƀing wai triu anai. Ƀing ta blơr, ƀing pô wai triu blơr anai. Lĕ ñu taih, bru bra ƀing ta. Ta blơr ta thâo anai, ta blơr mơta anai ƀu bra lĕ. Anai tŏ, tơdang lĕ. Adon lĕ tơlơi khăp, khăp mơreng tuat. Tơnŏ ta pơblah anai. Tơnŏ ta lăng tŏng. Čang mă thâo hluh rơđai lĕ kơ đŏk rơđơi. Kơ čang ƀing ta thâo. Lăk anai. Mơ̆ng Ơi Adai ta ƀu sĭ ñu lĕ anai. Lăng păng tŏng. Ngă, mă, ngă bĕ. Bă kơ tơlơi anŭn hăng pran jua iâu laĭ kơtang kơ Ơi Adai. Iâu laĭ kơtang kơ Ơi Adai. Djru brơi iâu laĭ nanao, nanao, nanao. Tui hăng Yang Bơngăt Hiam pơtrŭt brơi, yua kơ anŭn brơi kơ ƀing gih thâo răng nanao, anăm tơdu ai ôh. Iâu laĭ khŏm, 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 khŏm kơ abih bang, kơ ƀing mơnuih kơ Ơi Adai. Abih bang mơnuih ta đaŏ Ơi Adai. Iâu laĭ, iâu laĭ, iâu laĭ. Tơdang ta iâu laĭ ta pĕt pa. Anai ta iâu laĭ Ơi Adai, Yuan anăm ƀu ƀlơi ta. Đĕt mĕ, mă čai ơ đaŏ. Pô, mơ̆ brao đĕt, đĕt lăng lĕ. Huĭ Yuan dong. Ta han Mi, huĭ Yuan dong. Yua Mi brơi. Kâo Mi dŏ Mi. Ña kâo Mi. Lĕ in bơtơhan anai Mi. Anai kâo pơdah kơ ñu, tơdang Mi anai, jing ñu Mi rŭng răng, bơ̆t lŏn bơblang. Ña kâo ñu, ña kâo Mi, ăt Mi rŭng răng, bơ̆t kâo pơblang, kâo pơdah tơpă. Ƀing ta hluh kâo. Lăng 20, kâo klah čun đôč, kâo huĭ mông, kâo mông. Kâo hră 20 tuč ñu. Kâo jing pô pơala kơ Ơi Adai pơkiaŏ kâo kiăng ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam. Anŭn wơ̆t kâo ră ruai ană ră anai. Kơ kâo, iâu laĭ brơi kơ kâo, kiăng kơ kâo thâo pơtô hăng kơ tơlơi khĭn kar hăng kâo khŏm pơtô. Tơdang ơi Pôl ñu ƀuăn kơ ñu ƀuh anŭn. Ñu kơdŏng ñu iâu laĭ arăng krĕč ñu tŏ ƀing wĭt. Mơsĭ kâo kơ čar ñu lăk Ơi Adai kơ kâo. Mơsĭ ơi Pôl. Ơi Pôl ƀuh ñu. Kâo anai arăng krĕč tŏ, či thâo arăng krĕč tŏ, kâo ƀuh wĭt. Ơi Pôl kơdŏng kơ iâu laĭ Ơi Adai. Khŏm, khŏm, khŏm. Kâo khŏm kơ kâo ƀing wĭt. Kâo ră anai dơ̆ng mơ̆n. Tơdang ta bơni Ơi Adai, ƀing ta ƀuh lah ră anai. Dŏ đơi, kâo pơjru ƀing gih, tơl luč anai wơ̆t, tŏ hiăp anai. Lơ, lơ, ră anai, kâo ƀu năng ta. Gih thâo kâo ha, kâo ruai mơ̆ng hră Ơi Adai, ih kơ ih kăn thâo ƀuh lơi. Anai kâo pơdah ƀing gih hăng Yuan anai mơnă anai. Ĕp lah hră anai, kăn lĕ kâo lĕ. Ƀuh răng lĕ ta, yang ta hăng jak ña đaŏ ôh. Bơ kĕt ñu ngă mơ̆ tŏ ta ñă đaŏ ñu čă ôh mơ̆n. Boh hiăp ta anai ta ôh lĕ. Boh hiăp anai, boh hiăp anai. Sơ̆ ta brin. Boh hiăp ta brin. Tơlơi soh sat ta brin čơ. Ră mơ̆ tŏ ta ngă hăng, ta ngă hăng Mi. Ơ ră kơ ih dua wơ̆t kâo wĭt, kâo ngă hăng Mi. Akŏ ră mơ̆ng dŏ mơ̆ng kơ mă. Thâo Mi brơi ta, čŭk brơi lŏ thâo. Ai, Jrai ta pơdah. Djai kŏh kơ wai hăng anai. Mi brơi ta, ai thâo anai. Ta pơblah kơ ta. Čang ta al thâo anai, bral ngă, ƀuh lĕ. Mă tui ñu kơ ñu. Nă đă ñu kơ lĕ hĕ, nă mơi nă đă, ơ hĕ, kơ hĕ. Tui su ñu đĕ blah kơ čang, mơ̆ng wai anŭn. Kâo pơdŏp čing ĕ. Năng kơ ta lĕ pơđĭ pơpŭng lĕ ñăn lŏn čar. Jăm wah, jăm wah. Bơ kơ. Nik ôh. Ƀing gih ƀu thâo ñă rŏ sang Ơi Adai. Thâo ta anai, ta pap mơ̆ng pô ta, ta ƀuh Mi. Ta bang ƀuh Mi. Ăt Mi pap. Mi pap lĕ. Čun ñu brơi ta thâo pĕ ta pơčai kŏh kĕt rŏ ta. Či thâo mơ̆n pal ti. Kơ ih ka thâo, kơ ih ka ƀuh, kâo ƀuh, kâo kĕt thâo, ôh Mi pap ră. Ih ñă, ƀing dŏ Mi, dŏ nao Mi, dŏ lơ, dŏ kơ, lă kơ thŭk mơ̆. Hŏ hăng jua, dŏ lĕ lơ. Lă hăt ƀĭ lă kơ. Ơi Adai rŭ nua, ta čang lĕ, lĕ rŭ nua. Mi hăng rŭ nua. Ñu hơl lăng Yuan. Wơ̆t anai Yuan thâo pơplih, thâo huĭ Mi wơ̆t. Tơl lĕ kâo iâu, kâo tăng đi ƀu ih tâm brơi. Kâo iâu Jrai ta ai nanah. Sô ôh đĕ Yuan. Anai Ơi Adai đi brơi tơlơi pơblah kơ ta. Ta pơblah kơ ta, tăng đi kơ ta. Kâo kơnyak. Hră Êphêsô anai, ta ĕp. Pơtăng yang sat nah ta mơ̆n phui. Mơ̆n phui ñu nah ta. Boh hiăp ñu blông blông. Đĕt mĕ. Mă čai adŏng. Chỗ nào mình thoát ra. Mă čai anai. Đĕt mơ̆, đĕt nah. Tăng tŏ, tăng tŏ nah. Pơpă, pơtơi Yuan, pơtơi Yuan, pơtơi Yuan. Čăp čing ring čar Yuan, čŏk adŏng hŏng. Mi pha tăng tơlơi prong ñu. Ñu hmâo phao, hmâo xe rĭm čar. Trung Quốc, Nhật, Thái Lan, hmâo xe, hmâo phao soh. Tơlơi dưi, tơlơi rơkơi rĭm čar, tơlơi rơkơi či. Pô Mi brơi ƀing ta, ăt ta hmâo ar, yua Jrai ta gao dơ̆ng mơ̆ng ih, či ĕp hră hơi brơi. Anăm ih khăp nao pran jua dơ̆ng mơ̆ng ih, ta ha ta đưm mơ̆ng ih. Anŭn, 40 thŭn đĕ kơ Jrai anai. Tui či ăt ƀĭt mĭn kơ anai, tui Yuan đơi ta kơ anai. 40 thŭn, anai ñu lĕ tơlơi tơnap tap tơ̆n. Mi iâu, tơhan iâu lĕ. Ơ, ană plơi pla, Jrai pha, Mi pha, pơsum đao, pha brơi soi huă, pha brơi khăn chom, pha brơi sang, pha jên, pha mil nông ƀơ̆ng huă. Hrơi, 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 đĕ anai kơ plơi pla, tơnap tap kĕt kĕt. Anai Jrai ƀĭ, ƀu ƀĭ Yuan brơi ƀing ta. Anŭn yua ta dŏ kơ plơi pla anai. Ta djai yua đuaĭ Mi pơnah ta kơnơ̆ng kơ ƀĭ brơi kơ čar kơ Yuan. Pơnah ta kơnơ̆ng, ta ƀôm. Ăt ñu klă ta, klă Yuan, lah Yuan brơi pluh plĕč, ta ană plơi pla ta. Anai Mi ƀĭ brơi, kơ lah thâo. Jrai hăt gao đơi, djai lăk anŭn. Jing ƀĭ pluh. Anai blah hăng thâo ta anai. Hăng thâo ta Ơi Adai brơi. Hră Ơi Adai. Ƀu čang tơi. Tơi anai. Tơi pơ Mi tŏ, tơi pơ Mi tŏ. Hăng ƀu čang tơi. Bơnê ôn lĕ kơ tơi. Lĕ tơ̆ng lĕ tơ̆ng tŏ. Hăng ƀu čang. Ơi Adai, kơ đa Ơi Adai. Kơ klĕ brao arăng hă. Kơ klĕ mơ̆ arăng hă. Kơ pơdjai Yuan hă. Pơdjai Jrai hă. Pơdjai Trung Quốc, Nhật, Thái Lan, Campuchia hă. Kâo kơnơ̆ng kơ tơña kơ sang Ơi Adai, anai hmâo sang Ơi Adai ta. Wơ̆t lĕ tơlơi khăp, wơ̆t lĕ Jrai ta đơ̆ng anai, lĕ Yuan, Yuan, sang Ơi Adai Yuan, anai sang Ơi Adai kâo, Mi pha. Wơ̆t lĕ kâo, wơ̆t nong yom tơi. Hơdơr lĕ, mŭt lĕ kâo Mi, dŏ hrŏm mơčel. Mŭt lĕ hơi, kâo dŏ Mi, dŏ Mi, nao hăng Jrai, đuaĭ kơ kâo. Ĕh đĕ kâo, lĕ kâo Yuan, Yuan. Nao hăng đuaĭ Malaki, ƀĭ ôn huĭ mĭn ĕh đĕ kâo. Nao hăng đuaĭ hăng Yuan tơ̆ng, Yuan huĭ mĭn ĕh đĕ kâo. Kâo nao dŏ lĕ hăng Mi. Dơ̆ng mơ̆ng ih dua, Yuan dua, dŏ Mi soh, ih dŏ Mi. Hăt lĕ anai. Saint John Baptist Church. Ñu Mi soh. Billy Graham, đĭ kăng Mi.